হান্দিবার লাই, সুবহানাল্লাহ। উগ্গা বান্দারে মায় বেশি দেইত ফারে, নাকি আল্লাহ বেশি দেইত ফারে? মায়? মা-বাফে যিন দেইত ফারের, মহব্বত গরের, ইন আল্লাহর মহব্বতর 1 কোটি ভাগর এক ভাগর সামাইন্য ঝলক ফইরগে দে। অ বন্দা, মায় ফোয়ারে মহব্বত গরে, দেইত ফারে হতন? যেতন সেতন থাহে এতন। মা যেত্তে ঘুম যাগই, বউত সময় দেহা যায় ফোয়া উডিয়েরে হাঁদের। মার ঘুম যেত্তে বেশি বাড়ি দিব, হতন হই ন ফারে, 5-6 মিনিটঅ ফোয়া ইবা হাঁদের থাই। মায় টানত দে ন ভাই। তইলে ঘুম যায় দে ইবা মহব্বত গইল্লে হদ্দুর গরিত ফারিব? আল্লাহ ঘুম যায় নে? কিয়া? চোখ নাই দে? শক্তি নাই দে? নামাজ। আল্লাহ ঘুম যায় নে? কিয়া ন যায়? মুসা আলাইহিস সালাম একদিন আল্লাহরে হদ্দে বলে, "অ আল্লাহ, অনে ঘুম যন নে?" মুসা আলাইহিস সালামরে আল্লাহ একদিন কি হইলে, দিন বাদে। হ্যাঁ, আঁই ঘুম যাই নে মানে, ইন কিয়ল্লাই ফুছার লইলি দে? হদ্দে ন, এনে আঁই ফুছার লইত চাইদ্দে রি। তো আল্লাহ হদ্দে, ঘুম ন যাই। তো আল্লাহ, ঘুম ন যন দে, ন জুরাই নে? হদ্দে না, ন জুরাই। হ, কেনে ফারঅন অনে? এক্কা হাম গর। দুয়া সিনির বোতল ল। ফানি ফুরাইয়েরে দুয়া সিনির বোতল ল, এক্কা দূরত ধরিয়েরে থিয়াই থাক। মুসা আলাইহিস সালাম থিয়াই থাইক্কে। এক দিন এক রাইত পরিপূর্ণ থিয়াত মুসা আলাইহিস সালাম। থিয়াইয়ার এনে এক দিন এক রাইত বাদে, হতন বাদে এনেন গরি ধুম গরি ফরিয়েরে ভাঁগি। আল্লাহ হদ্দে, "অ পয়গম্বর মুসা, ভাঁগি ফিলাইলি।" মুসা আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম আল্লাহর জলিলুল কদর একজন পয়গম্বর। ইবা হদ্দে, "পরওয়ারদিগারে আলম, ঘুমর হারনে নিয়ন্ত্রণ শক্তি হারাই ফিলাই আঁর আতত্তুন কাঁসর বোতল ফরিয়েরে ভাঁগি গিয়ই দে, আঁই হই ন ফারি।" আল্লাহ হদ্দে, "মুসা, তোঁয়ার মতো একজন জাঁবাজ পয়গম্বর, শক্তিশালী পয়গম্বর, যদি দুয়া হাঁসর বোতল সঁলাই ন ফারদ্দই, জুরানির হারনে ভাঁই যার গই দই, আমি আল্লাহ যদি ঘুম যাই, আসমান জমিন ভাঁগিয়েরে তছনছ অই ন যাইব না?" আল্লাহ হদ্দে, "আঁই ঘুম ন যাই, কিয়া বন্দা তুই ঘুম যস চাই? আঁই ন হাই, কিয়া বন্দা তত্তুন হা ফরে দে?" বন্দাত্তু যিন যিন লাগে, ইন এক্কানঅ আল্লাত্তুন লাগে নে? বন্দাত্তু যিন যিন প্রয়োজন অয়, ইন এক্কানঅ আল্লাত্তুন প্রয়োজন অয় নে? কিয়া? হদ্দে আঁরা বন্দা মানি দুর্বলর গুষ্টি, আর আল্লাহ অইয়ে দে সবল। বন্দাত্তু লাগে দে ইন এক্কানঅ আল্লাত্তুন ন লাগে। সুবহানাল্লাহ। الحمد لمن قدر خيرا وخبالا، والشكر لمن صور حسنا وجمالا. فرد صمد عن صفة الخلق بريء، رب أزلي خلق الخلق كمالا. لا ضد ولا ند ولا حد لمولى، الآن كما. অহংকার আই যাগই। ন? টাইটানিক জাহাজ এক্কান বানাইল দে একজনে, বিজ্ঞানী উগ্গা। ইন জানা ন জানা না অনরা, টাইটানিক জাহাজ। ইতে বানাইয়েরে ইতে উঅরে উইট্টে। সাংবাদিকে প্রশ্ন করেন, "স্যার, আপনি যে টাইটানিক জাহাজ নির্মাণ করলেন, এর নিরাপত্তা কতটুকু?" ইতে ফুইল্লে, কি হর? হদ্দে, "আমি এমনভাবে টাইটানিক জাহাজ নির্মাণ করেছি, স্বয়ং আল্লাহরও ক্ষমতা নাই এই জাহাজকে ডুবানোর জন্য।" কেন বলে, আল্লাত্তুন ক্ষমতা নাই? ইতিহাস সাক্ষী, বিপুল সংখ্যক যাত্রী লই টাইটানিক মহাসাগরর মইধ্যে ডুবি গিয়ে অই যে আল্লাহ তামাম পৃথিবীরে দেহাই দিয়ে দে, অ বন্দা, কিছু এক্কান গরিয়েরে ফুডাই ন গুয়ালাইস। অহংকার হদিন আপনি ন গরিস। অহংকার গরিবি, 16-17 বছর লাগাতার রাজত্ব গরাইয়ুম, যেইবার আগদি 17 সেকেন্ডর লাই তরে সময় ন দিম, জাতির হাছত ভাষণ দিবার ক্ষমতা ন দিম তরে। অহংকার ন গরিস। হ্যাঁ, আঁরারে ঠেকাই দিব হনে, এন ন হইস। অক্কল কিছুর উঅর আল্লাহ আছে। ইয়ান জেহেনত রাহি হায়াত হাডাইস। তুই তোর হারণে আর কোনোদিন মানুষ কষ্ট ন ফাইব। এনে এক্কা গরি টাইটানিক এক্কান বানাইয়্যে, ইতে আল্লাহর উঅরে দি যাইতে অইয়্যে। এব্বে তত্তা ডলা দি শেষ গরি দিয়ে আল্লাহ। আট্টা মই দিয়ে দে। ব্রাজিলর প্রেসিডেন্ট নেভেস কাজুজা নির্বাচনী গণসংযোগ গরের, সাংবাদিকে প্রশ্ন গরের, "স্যার, আর কয়েকদিন পরে নির্বাচন, আপনার প্রচারণা, গণসংযোগ, উঠান বৈঠক, সবগুলো মিলিয়ে আপনি কতটুকু নিশ্চিত হইতে পারলেন এইবারের প্রেসিডেন্ট নির্বাচনে আপনি জয়ী হইতে পারবেন কি না?" মাঝে মাঝে হই দিয়ে আমি তুমি, অনে? এহন ব্রাজিলর প্রেসিডেন্টে কি হইয়্যে? "আমি যে রাষ্ট্রপতি নির্বাচনে জয়যুক্ত হব, স্বয়ং আল্লাহরও ক্ষমতা নাই আমাকে প্রেসিডেন্টের পদ থেকে সরানোর জন্য।" নাউজুবিল্লাহ। از خدا خواهیم توفیق ادب، بی‌ادب محروم گشت از فضل رب. بی‌ادب تنها نه خود را داشت بد، بلکه آتش در همه آفاق زد، بلکه آتش در همه آفاق زد. আল্লাহ হঅদ্দে, এক্কা হাগল প্রেসিডেন্ট অ গই। বিপুল ভোটে প্রেসিডেন্ট নির্বাচন অইয়্যে, যেদিন শপথ গ্রহণ গরিব, শপথ বাক্য ইন ন শোন না, মোবাইলে টেলিভিশনে ন দেখ, ওই শপথ বাক্য ফরা দিব, আমি, এন গরি গরি, ন দেখ? এই শপথ বাক্য পাঠ গরিব দে এদিন, ব্রাজিলর প্রেসিডেন্ট নেভেস কাজুজা, ইতে রাষ্ট্রপতি নির্বাচন অই, রাষ্ট্রপতির ইয়ে তো গোসাইনত গরি ন ফারে দে। এই শপথ বাক্য ইয়ান সহল হইয়েরে ফিছ্যা ঢুলি ফরি মরি গিয়ে দে। ইক্কা ফিছ্যা ফেলাই দিয়ে দে আল্লাহ ঢেক্কা মারি। দেইক্যা নি? قادر قدرت تو داری بر کمال، أنت حسبي أنت ربي ذو الجلال، أنت حسبي أنت ربي ذو الجلال. অ বান্দা, তুঁই সামাইন্য এক্কান জিনিস বানাইয়েরে তোঁয়াত্তু অহংকার আই যাগই। তবে তুঁই হনঅ দিন গবেষণা গরি চাইয়ো নে, তোঁয়ার মত উগ্গুয়া সুন্দর সুরত আকৃতির মানুষ বানাইতে আল্লাহ পাক পরওয়ারদিগারে আলম হদিগ্যিন গিয়ান বিজ্ঞান হাডাইয়্যে চঅ, তামাম পৃথিবীর সমস্ত বিজ্ঞানী অক্কলর গিয়ান যিয়ত যাইয়েরে, বিজ্ঞান যিয়ত যাইয়েরে সারেন্ডার গরিব। আল্লাহ হদ্দে, ইন আঁর গিয়ানর সামনে হনঅ কিছু নয়। অ বান্দা, তুঁই চঅ না ইয়া, তোঁয়ার এই সুন্দর আকৃতি ইয়ান এক্কা গরি চঅ, ইন ফত্তিন আয়না চাই চাইয়েরে, ক্লিন শেভ গরি গরি আয়না চাইবল্লা হনে হইয়্যে দে, ইন বেগ্গিন এক্কা গরি চাই চাইয়েরে, আমি আল্লাহ আছি দে ইয়ানর পরিচয় গ্রহণ গর না। অ বান্দা, মাথার চুল্লিন চঅ ইয়া লাম্বা অই গিয়ে, হাডি ন ফারির দেরি। হদ্দে মাথার চুল্লিন ইয়া লাম্বা অত আছে, ইন এক গজা হাডা ফরে, চোগর বোঁর যিন আছে, ইন হনঅ দিন হাইট্যিলা নে? কিয়া? আল্লাহ আছে দে হঅ। কিয়া? কিয়া? হদ্দে বঅ চঅ, আল্লাহ চোগর বোঁররে অর্ডার দিয়ে দে, এই চোগর বোঁর, হবরদার, যেদ্দুর বাড়িলে আঁর বান্দারে সুন্দর লাগিব, এদ্দুর বাড়িয়েরে আর ন বাড়িস। ইন এদ্দুরত থাই যাবি গই দে। মাথার চুলরে অর্ডার দিয়ে দে বাড়াত থাক, কিয়া? ইন বাইশ চাইট্টা জিনিস। কেঁচি দি হাডিলি ইক্কা উঅরমিক্কা খেঁচি থ গই, কিন্তু ইন যদি বেশি বাড়ি যাগই, আতিক্কা ঘুম ফাতাইল্যা বাড়িলে চোগ যদি ঝাফাই যাগই, উডিয়েরে আছাড় ন হাইব নে? আবার বেতাইল্যা বাইক্কি দিন হাইট্টো গেলে কেঁচির গুতা হাই চোগ নষ্ট অই ন যাইব নে? আল্লাহ হারে হয়, অ বান্দা, তত্তুন যে জিনিস্যান যেদ্দুরত লই যা ফরে, এদ্দুর ফইজ্যন্ত পরিপূর্ণতাত ফোঁছাই দি দে, ইবার নাম অইয়্যে দে আল্লাহ। তুই "There is no God" কিল্লা হইয়্যস? এই নাস্তিকর বাইচ্চা, তুই "There is no God" কিল্লা হইলি দে? আল্লাহ নাই বুলি কিল্লা হইলি দে বেডা? আল্লাহ নাই হঅদ্দে জিব্বে যিয়ান আছে, জিব্বে ইয়ানত্তু হতা হোয়ার দে হনে? নাকি জিব্বে হঅদ্দে? চাই উগ্গুয়া মানুষ মারা যনর ফরে জিব্বান হাডি লইয়েরে ঘাঁডত বাড়িয়ে চাই, শব্দ হোয়া বাইর অইব? ন মাত, বাইর অইব না? না, না। ইন জিব্বার মাইধ্যমে হনে হোয়ার দে? আম গাছে আম দেদ্দে নাকি গাছর মাইধ্যমে আল্লাহ দেদ্দে? আম গাছে যদি আম দে, সমিলত লই যাইয়েরে আম গাছ ইবা ফাড়ের দে, এডে উগ্গুয়া আম উগ্গুয়া দেহা ন যার। তইলে গাছে দেদ্দে নয়, গাছর মাইধ্যমে হনে দের, বড় গরি হঅ চাই। الحمد لمن قدر خيرا وخبالا، والشكر لمن صور حسنا وجمالا. فرد صمد عن صفة الخلق بريء، رب أزلي خلق الخلق كمالا. لا ضد ولا ند ولا حد لمولى، الآن كما كان ولم يلق زوالا. তোরারে এনে উদ্দেশ্য ছাড়া, টার্গেটবিহীন এনে ন বানাই। তো কিয়ল্লাই বানাইয়্যি দে? তো দুনিয়ার হায়াত ইয়ানত এক নম্বর আগে আঁরে চিনিবি, আঁর ফরিচয় লাভ গর। ইয়ার ফর আঁর গোলামি গরিবি। দুইয়ান হাম মানুষর। এক্কান অইয়্যে দে আল্লাহর ফরিচিতি লাভ গরন, আর এক্কান অইয়্যে দে আল্লাহর গোলামি গরন। গোলামি গরিবার আগদি আল্লাহর ফরিচিতি লাভ গরা ফরিবো। গোলামি আগে না আল্লাহর ফরিচিতি আগে? বেড়াইতো যানি আগে, নাকি নাস্তা কিনানি আগে, নাকি হডে বেড়াইতো যাইবি ইয়ান ঠিক গরানি আগে? গাড়ি ঠিক গরানি আগে, নাকি হডে যাইবি ইয়ান ঠিক গরানি আগে? ন বুঝর ফালো। মানুষ সিএনজি এক্কান টেলিফোন গরি দে, ওডা আইস্যি আঁরার ঘর তাই আইস্যি। সিএনজিঅলা হদে আঁরা হডে যাইতাম? হ্যাঁ, হডে যাইতাম মানে? আঁরারে ডাইক্কস কিয়ল্লাই, হডে যাইবি ঠিক ন, হডে ন গরি ফেলাইয়েনে। আগে হডে যাইবা ইয়ান ঠিক গরো, তারফরে গাড়ি ঠিক গরো। এবাদত হার গরিবা ইয়ান আগে ঠিক গরো, তারফরে এবাদত গরো। আর নইলে তোঁয়াত্তু উছল দেইলে মত্তর ঘডর গরি সইদা দিয়ানি আইবো। নামাজত এইল্লে মানুষ হদ্দুর নাই। কিরে ওডা, এডে কা সইদা দিলি, হদ্দে উছল কা, উছল বুলি সইদা দিয়া আইবো নিকি ওডা? আল্লাহ হদ্দে আঁর ফরিচয় লাভ গর। এহন আঁরার প্রশ্ন অইয়্যে দে, উজুর, আঁরা আল্লাহরে চিনিবার লাই হডে যাইয়্যুম? ভার্সিটিত যাই ন ফাইল্লে অসুবিধা নাই, মাদ্রাসাত ফরিত ন ফারো অসুবিধা নাই। আল্লাহ হদ্দে, অ বন্দা, আঁর ফরিচয় ল, হডে? وفي أنفسكم. তোরে তুই চা, তোর চেহারান যুদি তুই ভালা গরি খিয়াল গইল্লে দেইখবি, ফত্যেকটা অঙ্গর ভিতর আমি আল্লাহর ফরিচয় আছে, সুবহানাল্লাহ। برگ درختان سبز در نظر هوشیار، هر ورقی دفتریست معرفت کردگار. তোর চেহারান চা, কেন সুন্দর গরি বানাইয়্যি দে, ফইলা দিয়্যি দে ব্রেইন, মাথার ভিতরে। এই ব্রেইন ইন যুদি এরে এনে উঅরদি উগ্গা কিসর নান গরি ফরফইল্লা ফাতল গরি দিতো, টুল্লুর গরি বরই ফইল্লে মগজ বেয়াগ্গিন বাইরে ন যাইতো অইনে? আল্লাহ হদ্দে চা, তোর ব্রেইন মাথার ভিতরে যিন মগজ আছে, ইনরে হেফাজত গরিবল্লাই ফথমে মগজ ইন এক জাগাত রাইক্কি, ইয়ার ফরে মগজ ইনর উঅরদি এক্কান ফেরফেরি ফাতল হোস বেড়াই দিয়্যি, ইয়ার উঅরদি আবার বড় ধরনর আড্ডি দিয়্যি মাথার, ইয়ার উঅরদি আবার চামড়া দিয়্যি, আবার চামড়ার উঅরদি তোরে চুল তুলি দিয়্যি, ছনর ছানি দিয়্যি, ঘর বানাই দিয়্যি, আবার ইনো ন অইবো দে মাথার মইধ্যে টুফি দিয়্যি, ইনো ন অইবো দে আবার মাথার মইধ্যে ফঅরি বান্ধাইয়্যি, ইন বেগ্গিন গরাইয়্যি দে তোর আসল জিনিস মগজর হেফাজত গরিবল্লাই। يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم، الذي خلقك فسواك فعدلك، في أي صورة ما شاء ركبك. অ যুবক, নমাজর টাইম অইয়্যে দে ন নে, মসজিদর মইধ্যে একামত চলের। হনে তোরে ঠেলিয়েরে আঁই আল্লাহত্তুন দূরে সরাই লই যারগই দে? আল্লাহ ডাক মারের দে, ইয়া আইয়ুহাল ইনসান, অ যুবক, হন জিনিস্সানে তোরে ধোঁকাত রাই দিয়্যে দে, আঁর মতো উগ্গা দয়াময় আল্লাহত্তুন দূরে রাই দিয়্যে দে হ চাই। আল্লাযী খলাকাকা, যে আল্লাহ তোঁয়ারে বানাইয়্যে, কেন সুন্দর গরি বানাইয়্যে চঅয়া, মগজ হেফাজত গরিবল্লাই হতগিন আরগল দিয়্যে, পার্টিশন দিয়্যে, আবার চঅ, এই ইন্দি চোখ, ইয়ত চোখ, ইয়ত নাক, ইয়ত গাল। হদে এডে এক্কান দিয়্যে দে ইন গোজামোজা ন গরি এরে কুতাকুইত্তা জাগার মইধ্যে। নাক্কো যুদি এরে ইন্দি কেঁইলর গোড়াত দি, চোক্কুন এডে হদি দিলে জাগান এক্কানা ফরত ন অইতো নে? আইচ্ছা যুদি এ নয়, চোখ যুদি এডে হদি, নাক যুদি এডে হদি, চোখ যুদি এডে হদি, এহন ভাত হাইবার সমত কেন গরা ফরিবো? গরাস মারি বাশ নে নাকি সুগন্ধি, ইয়ান দেহাইবল্লাই আগদি নাকর ইয়ত লই যা। আবার এডে হনো কেঁডা-টেঁডা ফরি গিয়্যে নে ইয়ান চাইবল্লাই চোখর ইয়ত আন। ইয়ার ফর আবার আন। অ বন্দা, ইন্দি গাড়ি থিয়াই থাইক্কে দে ন নে, তোত্তু দেরি অই ন যাইবো নে? এন ভাবে ফিটিং গইজ্জি দে, চোখে সাথে সাথে চাইবো, নাকে সাথে সাথে ফুঁইয়েরে, গালর ভিতরে ঢুকাই দি তাড়াতাড়ি হাইয়েরে মসইত যাইতগই ফারা সান। এই কারিগরি ইন পৃথিবীর হনো বিজ্ঞানীয়ে গইজ্জে দে নয়, কেবলমাত্র আমি আল্লাহ গইজ্জি দে। তুই এডে চাস না, আঁরে ফাবি, কেন দেয়ার ইজ নো গড হলি দে? দুনিয়াত আইয়্যা নিয়ত তো বেকার ওডা, গাত কুড়ি গল গছ না, তুই আল্লাহরে কেনে ন চিনিলি? আল্লাহ হঅদ্দে বান্দা, তরে কেন সুন্দর গরি বানাইয়্যি চা, বানাইবার আগদি কেন গরিগি? এক ফুডা নাফাক ফানি, যেই ফানি শরিলত্তুন বাইর অইলে, উজুত্তানাত্তুন মসলা ফুসার লঅ, এই নাফাক ফানি শরিলত্তুন বাইর অইলে, উজু বানাইলেঅ হাম নাই, ফুরা শরিল নাফাক অই যাগই। এইল্লা এক ফুডা নাফাক ফানি আমি আল্লায় তোঁয়ার বাফর ফিডত্তুন বাইর গরি, তোঁয়ার মার রেহেমর বিতরে আঁই স্থানান্তর গরগি। তিন্নান অন্দকারর বিতরে দুনিয়াইত হনঅদিন হনঅ বিজ্ঞানী, জ্ঞানী বিজ্ঞানী অলর লেইট এডে বরদাশত নঅ গরিবো। ইন এডে বদ্দইত্তো নয়। আমি আল্লায় কেন জ্ঞান বিজ্ঞান হাডাইয়্যি সঅয়া। তিন অন্দকারর বিতরে এক ফুডা নাফাক ফানি ইবা আল্লায় স্থানান্তর গরগি। আঁর হতা নয়, কুরআনে মাজিদত আল্লাহ পাকে বয়ান ফরমার, يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث. আল্লাহ পাক পরওয়ারদিগারে আলম হঅদ্দে, তিন অন্দকারির বিতরে, মার ফেডর এক অন্দকারি, রেহেমর বিতর আরেক অন্দকারি, রেহেমর বিতরে স্পেশাল এক্কান ফরদার বিতরে তোঁয়ার বাফর ফিডত্তুন এক ফুডা নাফাক ফানি আমি আল্লায় স্থানান্তর গরি, এডে আবার যাইয়েরে নির্দিষ্ট স্থানর মইদ্দে আঁই ইয়ানরে অবস্থান গরাইয়্যি। আঁর হতা নয়, কুরআন শরিফত আল্লাহ হঅদ্দে, ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. অ বন্দা, নির্দিষ্ট জাগাত স্থানান্তর গরাইয়্যি, এদ্দুরত যথেষ্ট নয়, ফতি 40 দিন ফর ফর ইনরে আঁই ফরিবর্তন গরগি। ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. আল্লাহ হঅদ্দে, বান্দা, তুই মনে গরিস নিকি? মানে দুম্মু গরি আসমানত্তু ফেরেস্তা তরে ফেলাই দিয়ে। না, ইন বেগগিন আঁই গরি, স্বয়ংসম্পূর্ণ উগ্গা সৃষ্টি, মার ফেডর বিতর স্বয়ংসম্পূর্ণ উগ্গা সন্তান, এডে বিতরে আঁই ফিট গরি। তে এডে তরে ফাইল্লি কেনগরি? তুই এডে আইয়েরে বাত হাইবল্লা যেন গরর, সুদ নঅ নঅ সঅর, গুষ নঅ নঅ সঅর, আর একজনর জাগা জমিন ইন নঅ সঅর, হদুন এনকা গরর, তুই যার তার জিনিসকে দহল গরি ফেলিয়স, ঘটনা কি? যিইন ইক্কা তত্তু কেলাব বাঁধা ফরে, আর একজনর জাগা এক্কান রোডর সাইডে দিলে তত্তু চক্কু উঁতায়। ঘটনা কি? হঅদে মো বেশি নয়, আর দুইয়ান তিন্নান কেলাব বাঁধিলে অইবো। এদিন কেলাব কেন গরদ্দে হইদ্দে? বাত হান অইয়ে। ওরে। কিনিস সাইব ফেটি ফুরাইবল্লা এদিন কেলাব বাঁধা ফরে কি? অ বন্দা, তুঁই যেত্তে মার ফেডত আছিলা, তোঁয়ারে আঁই নিশ্বাস লঅন ছারা, মার রক্ত হাবা হাবাই, মাসিকর রক্ত হাবা হাবাই, তরে আঁই লালন ফালন গরি দিবা, আঁই আল্লাহ নয় না? হস কি তুই? এডে আঁই কিল্লা হাইবল্লা হারামর মইদ্দে লিপ্ত দে। দীর্ঘ 9-10 মাস ফইজ্জন্ত আমি আল্লায় তোঁয়ারে তোঁয়ার মার রেহেমর বিতর, গর্বর বিতর আঁই লালন ফালন গরগি। যেদিন দুনিয়ার মইদ্দে আগমন গরিবা সঅয়া, তুঁই মনে গরদ্দে, ইন নার্সর হাবিলতি, দরনির হাবিলতি, ইনজেকশনর পাওয়ার, কিন্তু আল্লার কুরআনে ইয়ান নঅ হঅর। আল্লার কুরআনে কি হঅর? والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. অ বন্দা, তোঁয়ারে যেদিন আঁই তোঁয়ারার মার ফেডত্তুন বাইর গরগি, তুঁই বাইর অইয়্যো দে নয়, আঁই নেএলাইয়্যি দে, أخرجكم, বাবে ইফালত লই যাই, خرجكم নয়, তুঁই নেইল্লো দে নয়, আমি আল্লায় বাইর গরগি দে। لا تعلمون شيئا. অ বন্দা, দুনিয়াইত আইস্যো দে এত্তে কিছু নঅ জাইন্তে তুঁই, কিছু নঅ আনো, আবার কিছু নঅ জাইন্তে, উলঙ্গ অবস্থার মইদ্দে ফরি থাইক্যো, কিছু নঅ জানো, তোঁয়ার ডিগিরি আছিল দে শুধু উগ্গুয়া, ইবা অইয়ে দে হাঁদানি। তোঁয়ার হাঁদানিল্লাই মার অন্তরল্লাই আঁই এন এক্কান কানেকশন ফিট গরি দি, সম্পর্ক, রাবেতা, জাবেতা, উনসিয়ত, উলফত, মহব্বত, তাআল্লুক, এন বাবে ফিট গরি দি দে, তুঁই হাঁদনর সাতে সাতে তোঁয়ার কি ফয়োজন ইন বেগগিন মায়ে জানে। তুঁই ফেশাব গরি দিয়্যো, মুকে হইত নঅ ফারো, কিন্তু হাঁদনর সাতে সাতে মায়ে আইয়েরে তোঁয়ার হঅর বদলাই দিয়্যে, তোঁয়াত্তুন বুক লাইগ্যে তুঁই হাঁদি দিয়্যো, মায়ে আইয়েরে দুদ হাবাইয়েরে শান্ত গরি দিয়্যে। অ বন্দা, উগ্গুয়া হাঁদানির ডিগিরি দি তোঁয়ার শুরুর জীবন ইয়ান আমি আল্লায় তোঁয়ারে সমস্ত ফয়োজন বেগগিন ফুরা গরগি, কিন্তু দুঃখ এবং ফরিতাফর বিষয় অইয়ে দে, তুঁই যত বড় অইতে লাইগ্যো, হাঁদানি ইবা এনগরি বুলি গেলাগই, এগজা আঁশাত থাহো, যিয়ান ইয়ান লইয়েরে ঠাট্টা গরাত থাহো, তোঁয়ার হাঁদানি ইবা হডে গেলগই, যেতদিন ফইজ্জন্ত হাঁদানি আবার ফিরাই আনি নঅ ফারিবা, অ বন্দা, ফুলর মালা দি দিয়েরে এক দলত্তুন আরেক দলর মইদ্দে ট্রান্সফার অইত ফারিবা দে, এক দলত্তুন আরেক দলর মইদ্দে যুগ দিত ফারিবা দে, শান্তি হঅদিন হনদিন ফাইতা নয়। যদি শান্তি ফাইতো চঅ, ফতম যেদিন আইস্যিলা, এদিন যেভাবে হাঁইন্দিলা, আবার বুড়া হালো চোগর ফানি ফেলাইবাল্লা বুলি চেষ্টা গরো গই, হাঁদিবাল্লা এক্কান মন-মানসিকতা তৈরি গরো গই। রোডর মইধ্যে দেহা যাদ্দে তুঁই আঁসর, গাড়িত মইধ্যে দেহা যাদ্দে তুঁই আঁসর, বাড়িত মইধ্যে দেহা যাদ্দে আঁসানি, ফুয়ার সামনে বইস্যো দে এডেও দেহা যাদ্দে আঁসানি, ছবি এক্কান মারি মোবাইলত দঅর দে এডেও দেহা যাদ্দে গালি ইয়ান 3 কিলোমিটার এড়াই রাইক্যো, এগোজা আঁসানি। তুঁই যদি এগোজা আঁসাত থাহো দে হাঁদিবা হঁত্তে, হাঁদানি যেতদিন ফইজ্জন্ত আবার চালু ন গরিবা? অ বন্দা, তুঁই এক্কা গরি তুঁয়ার শুরুর জীবন উজু চঅ চাই, এডে যাইয়েরে চঅ, তুঁয়াত্তুন হনো ডিগ্রি ন আছিল, ভাষা ন আছিল, কুঁজিত ন জাইনতা, কিচ্ছু ন জাইনতা দে এই অবস্থাত তুঁয়ার মা এবং বাফরে তুঁয়ার ফাগল বানাই দি, তুঁয়ার সমস্ত ফয়োজন মা-বাফর মাইধ্যমে আঁই আল্লায় ফুরা গরিগিনে ন গরি হঅ চাই? ফুরা গরিগিনে ন গরে আল্লায়? ফুয়ায় হনোদিন কুইজ্জে নে, মুকে কুইজ্জে নে? ন কুজে। হাঁদনর সাতে সাতে বাফর মাথায় বন ন ধরে, ফুয়া কিয়ল্লা হাঁদের, মার দিলে বন ন ধরে, ফুয়া কিয়ল্লা হাঁদের। ইন বেগ্গিন আমি আল্লায় মহব্বত সৃষ্টি গরি দিই দে তোঁয়ার হাঁদানির হারনে। অ বন্দা, ইয়া যত বড় অইয়্যো, হাঁদিতে শরম কা লাগের হঅ চাই? ইয়া হাঁদিলে এমনিক্কা যাগই। হইতো কিরে তুই কা গেইয়স গই? হইতো আঁত্তু হাঁদানি আইস্যে, তো শরম লাগে। কিয়া? হাঁদানি ইবা শরমর হাম নাকি? এই যুবক, শুধু দুই ফুটা ফানি, চোখর ফানি ফেলা, দুই ফুটা চোখর ফানি। হাদিস শরীফত আছে দে, কাতরাতান, দুই ফুটা চোগর ফানিয়ে 3000 বছর জ্বলাইয়ে দে জাহান্নামর আগুন আল্লাহ হারাম গরি দিবো। শুধু দুই ফুটা চোগর ফানি। আজিয়া আঁরা, এক সময় ওয়াজ মাহফিলত মানুষ আইতো দে জীবনর গুনা ইনর কথা ইয়াদ গরি কাঁদিবো। ইয়া হতে না, হিংকি, হব আঁস, তো এক্কা আঁসি জানা করি, আঁসিবাল্লা জাগা ন হতে, রেলর ভিতর বউ আই গেছি না, মানা করে। বছরে এক্কান ঘন্টা, দুইয়ান ঘন্টা নিজর ফরিবর্তনল্লা মাহফিলত আইয়্যো দে, এডো কিল্লা আঁসো? এডে হাঁদা ফরিবো দে না? হাঁদানি শিকা ফরিবো। এই যুবক, দিনর মুজাহিদ যেতক্ষন ফইজ্জন্ত রাইতর হাঁদানিরে ধরি ন যাইবো, দিনর মইধ্যে জিহাদ গরি হনোদিন বেইমানর সামনে জয়যুক্ত অইত ন ফারিবো। ইয়ান অইলদে উসুল। সাহাবায়ে কেরাম অল জয় লাভ গরিজ্জে দে কিয়ল্লা? তারা যে হনো যুদ্ধর আগদি রাতিয়া হাঁইন্দে। রাতিয়া? আর আঁরা এডে তো মসইত হালি। এতল্লা মিছিল উগ্গা গরি আইয়েরে মুকে স্লোগান দিয়ে দে কী? ইহুদিবাদ, আরেকজনে হদ্দে নিফাত যাক, একজনে হদ্দে খ্রিস্টানদের গালে গালে, আরেকজনে হদ্দে জুতা মারো তালে তালে। মিছিল-টিছিল গরি ঘরত আই এবার চ্যানেল ছাড়ি দিয়ে দে ইহুদি খ্রিস্টানে যিবা চালাইবে। এতল্লা ইতারা আঁরারে দেইলে আঁসে, কিরে ওডা, তুই এহন ন স্লোগান দিয়স যে আঁই নিফাত যাইবার লাই, ইয়া শুনছন আঁর এক্কা বুকর লই বই দেইক্কস। আঁসে। ন অইব ইক্কা, তই রাতিয়া হাঁদা ফরিবো, আগদি চোকর ফানি ফেলা, সামান, আসবাব, মাইধ্যম বেশি ন লাইবো। মুসলমান অইয়ে দে এমন জাতি, বিজয়ী জাতি, মুসলমান অইয়ে দে এমন জাতি, সংখ্যায় হম অইলেও, সামান, অস্ত্রশস্ত্র হম থাকিলেও, ইমানদারর ভরসা অইয়ে দে হার উঅর? বেগ্গুনে ন হঅর কা? ইমানদারর ভরসা আল্লার উঅর, নেকি নোবেল প্রাপ্তর উঅর? সমন্বয়কর উঅর, স্টুডেন্ট পাওয়ারর উঅর, রাজনৈতিক দলের উঅর? না, না, না। ওয়া আলা রাব্বিহিম ইয়াতাওয়াক্কালুন। ইমানদারর ভরসা অইয়ে দে কেবলমাত্র হার উঅর? বদরর যুদ্ধত অনে চঅন, মুসলমান মাত্র 313। মুসলমান? কাফের অইয়ে দে 1000-অর ঊর্ধ্বে, মুসলমানত্তুন হাতিয়ার আছিল দে কী? মাআহুম ফারাসান, ঘোড়া হউয়া? এসব অইল্যা উন্নয় দেহা। দুয়া। ওয়া সামানিয়াতু সুয়ুফ, তলোয়ার হউয়ান? দুয়া ঘোড়া যদি 313 জনরে ভাগ গরি দিলে, জনর ভাগত হউয়া ফরিবো? আষ্টুয়ান তলোয়ার যদি 313 জনরে ভাগ গরি দে, জনর ভাগত হউয়ান ফরিবো? মুসলমান যারা আছে, ইতারা মাত্র আষ্টুয়ান তলোয়ার লই, দুয়া ঘোড়া লই, আল্লার ফয়গাম্বররে যুদ্ধর কমান্ডার বানাই, আল্লার হুকুমে যেত্তে বদরর মাঠত আইগগই, কাফের অল বেগ্গুন খুশি অইয়ে, মুসলমান মাত্র 313 জন, সামান তামানও নাই, গুরা আছে দে বলে দুয়া, আঁডি আঁডি আইস্যে দে বেগ্গুন অরান অই গিয়্যই, তলোয়ার আছে দে আষ্টুয়ান, আঁরাত্তু মানুষর অভাব নাই, তলোয়ারর অভাব নাই, গুরার অভাব নাই, আজিয়া মুসলমান বেগ্গুনরে সমূলে বিনাশ গরি দিয়ুম। কাফের অল বেগ্গুন খুশি অইয়ে, ইতারা যেক্কানদি অবস্থান গরের, আল্লার পয়গাম্বর বদরর মাঠত আইয়েরে সর্বপ্রথম কী হাম গরিবো হইত ফারনি? যিয়ান এহন আঁরাত্তুন বিদায় লই গিয়্যই, যিয়ান এহন আঁরা হনো গুরুত্ব ন দি, ইয়ান অইয়ে দে কি আল্লার পয়গাম্বরে দুই রাকাত নমাজ ফরি, আল্লার হাছে সিজদাত ফরিয়েরে হাঁদের, পরওয়ারদেগারে আলম, আঁরা মাত্র 313 জন, অনর হুকুমে বদরর মাঠত আই গেলাম মুই। ও আল্লাহ, দুনিয়ার মইধ্যে অনর নাম লইন্যা, অনরে মানইন্যা, এই আঁরা 313 জন বাদে আর হনিকিয়া নাই। ও আল্লাহ, অনত্তু নাম লইন্যার হনো প্রয়োজন নাই। কিন্তু আঁরা 313 জন মুসলমান, আঁরা দুনিয়াত যেতদিন থাইক্কুম, অনর নাম্মান লইয়েরে থাইবল্লাই চাইদ্দে, সুবহানাল্লাহ। মুসলমান বাঁচিবো দে হার নাম লই? এই মুসলমানর টার্গেট অওয়া ফরিবো দে ইয়ান। কিয়র তন্ত্র মন্ত্র দল মল, ইন বাদ দে। ففروا إلى الله। আল্লাহ হুজুর। আল্লার পয়গাম্বরে দোয়া গরের, "ও আল্লাহ, আঁরারে সাহাইয্য গরন।" আল্লাহ সাহাইয্য কেন গরি গইর্গে চঅ। ফেরেশতা তো ফাটাইয়ে, এক আয়াতত হদ্দে, "بثلاثة آلاف", 3000 ফেরেশতা ফাটাইয়ে। আরেক আয়াতত হদ্দে, "بخمسة آلاف", 5000 ফেরেশতা ফাটাইয়ে। তার চাইয়ো বড় সহযোগিতা কী হইতারনি? মুসলমান অল যিন্দি থিয়াইয়ে, ইন আছিল দে বালু জাগা, কাফের অল থিয়াইয়ে দে ইন অইয়ে দে মইনা মেডি। আল্লায় ফইলা আল্লার নবীর দোয়া কবুল গরিয়েরে সাহাইয্য গরের দে, আসমানত্তুন বৃষ্টি বর্ষণ গরিয়ে। সুবহানাল্লাহ হঅ না। ঝড় যেত্তে দিয়ে, বালু জাগা কী অই গিয়্যই? ইনও মলইত্তু হওয়া ফরিবো না? এই হঅ না, কী অই গিয়্যই? মইনা মেডি এন বিরবির অইয়ে দে, কাফের অল উগ্গুয়া থিয়াই ন ফারে। তলোয়ার লই এন গরি মাইত্তো চাইতে মত্ত সসরা হাইয়েরে। এনে গুরা থাইতে আঁরা তে ওই বিলত টিলত যাইয়েরে এরে ফুডর মইধ্যে সসরা হাইতাম না? এনে এক মিক্কা দি ফইল্লো, অরত দিরে আর মিক্কা যাগই। খান ন ফঅ? ইয়ো কাফের অল মইনা মেডি দিন দিবো, ঝড় যেত্তে ফইর্গে বিরবির অই গিয়ে, মাইত্তো চাইতে মত্তর সসরা হাইয়েরে মুসলমান এরে, মুসলমান তো আল্লার আনা ফরে। তলোয়ার আষ্টো ন দুইয়ান অইলে অইয়ে। এনে এক্কান ইয়ান লই লই গফর গফর হাডের দে শুধু। সাহায্য হয়। আল্লাহ যিবা এত্তে সাহাইয্য গইর্গে, শক্তি পাওয়ার এক্কা হমি আইস্যে আল্লার, নাকি এহনো আছে? তবে আঁরা এক্কা মাইর হাইর 250 কোটি মুসলমান, কারণ কী? হদে আঁরা এহনো ফইয্যন্ত 313 জন বদরি সাহাবীর মতো ইমানদার অই ন ফারি। আজিয়ো যদি 313 জন বদরি সাহাবীর মতো ইমানদার থাহ, হদে আল্লায় দেইবা তোঁয়ারাল্লাইয়ো আসমানত্তুন কাতারে কাতারে, সফে সফে, লাইনে লাইনে ফেরেশতা ফাটাইবো। سبحان اللہ۔ فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی۔ اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی۔ سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، امانت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام یہ دنیا کی امامت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام یہ دنیا کی امامت کا۔ আঁরা তো এহন এন দুর্বল জাতিয়ে পরিণত অইয়ি। ও ভাই, আরো অইবা। বেইমান কাফের অক্কলে আঁরে ফিচ্ছা চাই মারের, আঁই গুজরির। সম্বাদিক আইয়েরে রিপোর্ট গরের দে, হদে তুঁই এন গরি গুজরদ্দে শব্দদূষণ অর, ন গুজর গিয়ো। কিয়র তুই আঁই গুজরিদ্দে ইয়ান দেইক্কস, আঁর ফিঠ ফাডি ফেলাইদ্দে ইয়ান ন দেহর? হদে না। ইয়ে মুসলমান জাতি অইয়্যে দে কী অইয়্যে দে? আঁর সাম্মে আঁর নবীরে সন্ত্রাসী ডাহের দে, আঁই হনঅ কিছু গরিত ন ফারির, আঁই চাই দেইখ্যি। আঁর সাম্মে আঁর নবীরে নারীলোভী হঅর দে, আঁই কিছু গরিত ন ফারির। আঁর সাম্মে আজওয়াজে মুতাহহারাত, আঁরার আম্মাজান, নবীর ইস্তিরি অলর চরিত্র লইয়েরে হতা হঅর দে, আঁই কিছু গরিত ন ফারির। আঁর সাম্মে আদালত চত্বরর মইধ্যে ন্যায় অন্যায় ফায়সালা অয় দে এক্কান চত্বরত, আরো চট্টগ্রাম যিয়ানর ফুর্ব নাম অইল দে ইসলামাবাদ। আঁর ভাই আলিফরে প্রকাশ্য দিনর দুঁইজ্যা জরাই দিল দে, আঁই ফেসবুকত লেহালেহি বাদে আর কিছু গরিত ন ফাইল্লাম। হারন কী? আগদে হারন্নান তোয়াইয়েরে বাইর গরো। আঁই আজি এত নিকৃষ্ট জাতিত কা পরিণত অইলাম? আঁই তো এন উগ্গা নবীর উম্মত, যেই নবী 313 জন লইয়েরে বদরর মাঢত গেইয়্যে দে, 1000 সশস্ত্র কাফের বাহিনীর বিরুদ্ধে জয়যুক্ত অইয়্যে। আজিয়া 250 কোটি মুসলমান, অনেক মুসলিম কান্ট্রি আছে দে, বিগত জাতিসংঘর অধিবেশনত বউত মুসলিম শাসক ফিলিস্তিনর ফক্কে উগ্গা ভোট দিবেল্লা সাহস ন গরে, হঅ দে নাউজুবিল্লাহ। কিয়া, হারন কী? আঁই কিছু হইলে মাত্তর তামাম পৃথিবী তোলপাড় অই যাগই। চাই যে হাম্মান তারা গরে দে, ইয়ান যদি আজিয়া হনঅ উগ্গা মুসলমানে গইত্তো, এতদিনে মুসলমানর 14 গুষ্টি জঙ্গি, 18 গুষ্টি সন্ত্রাসী, ইন বেগ্গিন হইতো নে ন হইতো? ইয়া কা দুনিয়ার সমস্ত বামপন্থী মিডিয়া বেয়াগগুন চুপ? ও মানবাধিকার কমিশন, ও জাতিসংঘ নামক জাতে জাতে সংঘর্ষ লাগাই দইন্যা মেশিন, আজিয়া কা ন মাতি থাইক্কোস, হঅ চাই? এত বড় এক্কান, আঁই কিছু হইলেও বলে দোষ। ইন বলে হাঁ হইত ন ফারে। হদিন কেন হওয়া ফারে? হনে হঅর দে? মুসলমানর ঘরত বইয়েরে হঅর দে মুনাফেক অক্কলে। কেন ইন কেন হওয়া ফারে মানে? কী হইতো? ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، وہ ذبح بھی کر دیتے ہیں ہوتے نہیں چرچا، وہ قتل بھی کر دیتے ہیں ہوتے نہیں چرچا۔ اے قوم مسلمان خبردار، خبردار، یہ وقت نہ غفلت کا ہے، ہوشیار ہو ہوشیار، یہ وقت نہ غفلت کا ہے، ہوشیار ہو ہوشیار۔ بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، اسلام تیرا دیس ہے تو مصطفوی ہے، اسلام تیرا دیس ہے تو مصطفوی ہے۔ اے خاصۂ خاصان رسل وقت دعا ہے، امت پہ تیرے آ کے عجب وقت پڑا ہے۔ تو مرد مسلمان ہے، تو مرد مسلمان، ایک ہاتھ میں تلوار ہو، ایک ہاتھ میں قرآن، ایک ہاتھ میں تلوار ہو، ایک ہاتھ میں قرآن۔ دنیا کو ہے اس مہدی برحق کی ضرورت، ہو جس کی نگاہ زلزلۂ عالم افکار، ہو جس کی نگاہ زلزلۂ عالم افکار۔ হারন কী, আঁই এন গইগেলাম জাতি ইবা? হারন অইল দে দুইয়ান। ইয়ান আঁর হতা ন, 1500 বছর আগে রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম হাদিস শরীফত ভবিষ্যদ্বাণী গইজ্যে। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. فقال قائل: ومن قلة نحن يومئذ؟ قال: لا، بل أنتم يومئذ كثير، ولكنكم غثاء كغثاء السيل، ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم، وليقذفن في قلوبكم الوهن. قالوا: ما الوهن يا رسول الله؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. আল্লাহর ফয়গম্বর এই হাদিস ইবার মইধ্যে সারা বিশ্বর মুসলিম জাতি লাঞ্ছিত, অপদস্থ, নির্যাতিত অনর দুইয়ান কারণ বয়ান গইজ্যে। এক্কান হইয়্যে দে حب الدنيا, এই জাতির রগে রেশায়, এই মুসলমানর রগে রেশায় দুনিয়ার মহব্বত ঢুকি যাইবো, ক্ষমতার মহব্বত ঢুকি যাইবো, ক্ষমতার লাই বলি মা-র সাম্মে আফন ভাইরে হত্যা গরিবো, আফন ভাইরে হত্যা গরিবো। আরেক্কান, وكراهية الموت, মউতরে এন ডরা ডরাইবো দে। আজিয়া ইয়া কুরআন শরীফত ফরায় দে, فجاهدوا, ও মুসলমান অল, জিহাদি জজবা লইয়েরে অগ্রসর অ, أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج أو حصون مشيدة. যেডে থাইবা থাহ, যেদ্দুর গোপনীয়তা রক্ষা গরিবা গর, মিত্যু যিয়ান আছে ইয়ান তোঁয়ারে যাইয়েরে ধরিবো, মিত্যুত্তু বাঁচি ন ফারিবা। এই দুই হারন, দুনিয়ার মহব্বত, মিত্যুর ভয়, মুসলমানর কলবে কলবে, অন্তরে অন্তরে বই যাইবোই, এতাল্লাই। হদে ইয়া তই যে আফগানরে মারেদ্দে, আঁই কিয়ল্লাই ফুনফুন ইন মাতির, থক গই। হ, তুঁই কিছু হঅ না? হ, না, না। ইত্তারা আঁই হইলে, আতিক্কা যদি আঁর এডে গণতন্ত্র ঢুকাইয়েরে রাজতন্ত্র তুলি দিলে, তারা ক্ষমতা ন যারগই নে, হুব্বুদ দুনিয়া। আবার এডে মারেদ্দে অস্ত্র এদ্দে বোমাউন যদি আতিক্কা এডে মারি দিলে, আঁই মরি ন যারগই নে, ওয়া কারাহিয়াতুল মাউত। 1500 বছর পূর্বে রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ভবিষ্যৎবাণী গইজ্জে। যা গতি গরিবা ভাই, সন্দেহ আছে না? থাইত ফারিবা না? মাঝে মইধ্যে কবরস্থানত গেলে, আরে, এত্তি অইয়ে না, গরগরাই ন যাইয়ো, চাইয়ো না। গনি গনি চাইয়ো। মিত্যু সন, জন্ম সন লেখা থাইলে চাইয়ো। হ বছর মেডির তলে। হনো ডাহা ডাক্কা গরি হনো উগ্‌গা মেডির দলা লইজ্জে না? লইজ্জে না? কিয়া? বল নাই? আর উঅরদি লেই দিয়ে দে না নে? বিশিষ্ট বীর মুক্তিযোদ্ধা, লড়াকু সৈনিক। ই বলে ফেরেশতা অলে দেইলে আহে। লড়াকু সৈনিক হরে, আরে লেই দিয়ে দেখিয়ে। ই কি লেখা দেয়? আরে সৈনিক সাহেব নাকি? ফেরেশতা যদি আঁধা আঁধা বোয়ারা দুনুমো দিলে, মাইরর ফেরেশতা উগ্‌গা আছে দে বলে, ইবা চোগে ন দেহে, হানে ন হুনে। এতাল্লা রক্ত হোদিন ফরের তই চোগে ন দেহের, ইন ন চাইবো। তুই গুজরর দে মারে বাফরে হইয়েরে, ইন হনো ফুইনতো ন। ই দিয়াত থাইবো দে, এ তো হডে যাবি। আফাহাসিবতুম, অ বন্দা, আঁই খুব মহব্বত গরি তোঁয়ারে বানাইয়ি, তুঁই এন মনে ন গইজ্জো টার্গেট বিহীন উদ্দেশ্য ছাড়া অনর্থক খেলাধুলা হাই সময় হাডাইবাল্লাই, মোবাইলত গেম খেলি খেলিয়েরে হায়াত নষ্ট গরিবল্লাই তোঁয়ারে ফাঠাইয়ি এন মনে ন গইজ্জো। ওয়া আন্নাকুম ইলাইনা লা তুরজাউন। অ বন্দা, আঁই আল্লার হাঁছে আইয়েরে তোঁয়াত্তুন ফুরা হায়াতর হিসাব দিয়া ফরিবো। বাঁচিত ফাইত্তা ন। এতাল্লা যারে যেতদিন হায়াত দিয়ে, অ বন্দা, অনে আল্লার লাই যন গই। দেইবান আল্লার ওয়াদা আছে, তামাম পিথিবী ইয়ান অনর গোলাম বানাই দিবো। সুবহানাল্লাহ। আল্লার পয়গম্বরে বয়ান ফরমার, ক্বালা রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম, "الدنيا خلقت لكم وأنتم خلقتم للآخرة." অ বন্দা, তোঁয়ারে বানাইয়ে দে আল্লার লাই, আর তামাম দুনিয়া বানাইয়ে দে তোঁয়ার লাই। ইন বেগগিন হাল্লা বানাইয়ে দে? আসমানে হাম গরেদ্দে আঁরার। এতাল্লা আসমান সাফ অইয়ে কিনা হনোদিন? ঝারু দিয়া অইয়ে কিনা? তুঁই লক ফাইবা, কি ঝারু দদ্দে? হাঁ? জবিন আজ ফইজ্জন্ত হনোদিন হবর ফাইয়ো না? 100 অইয়ে বুলি জবিনে। সূর্য ফত্তিদিন নিয়মিত উডিবল্লাই দরখাস্ত দিলা না হনোদিন? অ সূর্য, এ মাসর মইধ্যে এক্কা হারা হারা উইট্টো, বুইজ্জো না? হাঁ, হই দিয়ো না? আল্লাহ। আল্লাহ ইন বেগগিন তল্লা হামত লাগাই দিয়ে দে ন নে? قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. আল্লাহ হদ্দে অ বন্দা, এই যে রাইত অইয়ে ইয়া, রাইতর 10:30টা ফারাই গেইয়ে, 10:35 অইয়ে, প্রধান মুফাসসির সাবরে লই আইয়ন। এই যে রাইত অইয়ে ইয়া, ন বুঝিলা? ইবা যদি এদ্দুরর মইধ্যে রাইত থাই যাগই, আর দিন নর, আঁধার। তন হুজুররে ডাই যদি হন, "হুজুর, এক্কা দিন গইত্তারন নে?" আঁই ন ফাইজ্জুম, আঁই ন ফাইজ্জুম। তো কেন গরিবা? হদে জেলা আমিররে গোসা হবর দঅ, রাজনৈতিক দল বেগগুন একত্রিত গইল্লা, ফুলিশ, র‍্যাব, বিডিআর যত বাহিনী আছে, বেগগুনরে একত্রিত গরি কক্সবাজার সমুদ্র সৈকতর এডে যাইয়েরে বেগগুন এক্কু ফোঁয়ারে ফায়ার গর, এই সূর্য উদিত হতে হবে, 1 ঘন্টার মধ্যে উদিত না হলে ফায়ার করতে বাধ্য হব। দুনিয়ার গুলি বেগগুন ফুরাই ফেলাইত ফারিবা, সূর্য তুলিত ফারিবা ন হঅ চাই। ইয়ানরে আল্লাহ হদ্দে রে অ বন্দা, সূর্য হনোদিন তর হতায় উইট্টে নয়, সূর্য ইন বেগগিন আঁই তর খেদমতল্লা হামত লাগাই দিয়ি দে নয় নে। এতাল্লা আল্লাহ হদ্দে অ বন্দা, তোঁয়ারে বানাইয়ি দে আঁর লাই, আর তামাম পিথিবী বানাইয়ি দে তোঁয়ার খেদমত গরিবল্লাই। সুবহানাল্লাহ। یہ زمیں میرے لیے، یہ آسماں میرے لیے، اور ہے مصروفِ خدمت کل جہاں میرے لیے، اور ہے مصروفِ خدمت کل جہاں میرے لیے۔ برگ و بر میرے لیے ہے، ہر ثمر میرے لیے، ہر چمن میرے لیے، ہر گلستاں میرے لیے۔ ایک میرے دم سے ہے اس بزمِ عالم کا فروغ، وقفِ خدمت ہے یہ سب کون و مکاں میرے لیے۔ حرکتِ افلاک و انجم، دورِ شمسی کا نظام، چل رہا ہے دیر سے یہ کارواں میرے لیے۔ کیوں نہ ہو روزِ ازل سے ہو چکی تقسیمِ کار، میں ہوں مالک کے لیے اور کل جہاں میرے لیے۔ আল্লাহ হদ্দে বন্দা, আঁই তুঁয়ারারে বানাইয়্যি দে আঁর গোলামি গরিবল্লাই, আর তামাম ফিতিবির যত কিছু আছে, ইন বেগ্গিন বানাইয়্যি দে তুঁয়ার খেদমত গরিবল্লাই। এতল্লাই চঅ না, জবিন, আইচ্ছা, ইয়ার আগে দে আরেক্কান হতা হঅ। ছঁইয়র দানা দর নাকি লুয়া দর? ইয়ানঅ মলইত্তু হঅয়া ফরিব না, মাথা ন? লুয়া দর ন? লুয়া ইয়ান আর্তিন দিয়্য দুয়া মেডির ভিতরে, হতদিন বাদে কারেনর বলে মিনি মিনি গরে। আর মুরব্বিয়ে হদ্দে ফুয়ারে, কিরে অডা, বলে মিনি মিনি ক্যা গরে? তো মেকানিকরে দেহাইয়্যে, হদ্দে আর্তিন দুর্বল অইয়্যে। কি দুর্বল অইয়্যে দে? আর্তিন দুর্বল অইয়্যে মানি ওই লুয়া ইয়ান মেডিয়ে হাই ফেলাইয়্যে দে। লুয়া কি হাই ফেলাইয়্যে দে? মেডিয়ে লুয়া হাই ফেলার, অথচ লুয়া শক্ত দে, শক্ত নয়? কিন্তু তুঁই ঘরর ডাহদি ছঁইয়র ডুয়া উগ্গুয়া রুইয়্য দে, ছঁইয়র দানা যুন রুইয়্য, গাছ উডনর ফরে ফাতার ফোঁয়ারে গরি বাজি ছঁইয়র দানা ইবা উঅরে উডি গিয়্যই, হাই ক্যা ন ফারে, মেডিত্তু ফুছার লইয়্য নে? ফুছার লইয়্য নে? আমাদঅ। কিরে অডা মেডি, তুই তো বেকুব। এত্ত বড় লুয়া, দর লুয়া ইয়ান হাই ফেলাইত ফাল্লি। আঁই উগ্গুয়া ছঁইয়র দানা রুই দি, ইবা ক্যা ন হালি? ইবা ক্যা ফাতার ফোঁয়ারে উঅরে তুলি দিলি, বমি গরি দিলি, হই গরি দিলি? হারন কি? মেডিত্তুন আওয়াজ বাইর অইব, অনে ন ফুনিবান দে। মেডিয়ে কি হইব দে? মেডিয়ে হইব দে, আঁরে আল্লায় মানা গরিয়্যে দে। এই মেডি, আঁর বন্দায় লুয়া ন হায়, তুই আলাতুল বিসমিল্লাহ ফরন ছাড়া হাই ফেলা গই, আফত্তি নাই। কিন্তু হবরদার, আঁর বন্দায় ছঁই হাইব, ছঁইয়র দানা ইবা তর ভিতরে আমানত হিসাবে দিব দে। তুই যদি ইবা নষ্ট গরি ফেলস, উঅর মিক্যা যদি চারা ন তুলস, আঁর বন্দায় ছঁই কেন গরি হাইব, আলু কেন গরি হাইব, বিচি কেন গরি হাইব? শীতকালে আতিক্যা বর্ষা হালে জ্বর ফইল্লে দুয়া ছঁই বিচি ভাঙি হাইত চাইব। হবরদার, আঁর বন্দায় হায় দে ইন তল্লাই আঁই হারাম গরি দিলাম। অ বন্দা, তুঁই এ জিনিস লই গবেষণা গইল্লে, আমি আল্লার কুদরতি কদমত সিজদাত ফরন ছাড়া আর হনঅ উফায় আছে নে, হঅ চাই? یہ زمیں میرے لیے، یہ آسماں میرے لیے، اور ہے مصروفِ خدمت کل جہاں میرے لیے، اور ہے مصروفِ خدمت کل جہاں میرے لیے۔ তুই চঅ না নইলে, ফত্যেকখান জিনিসরে বন্দার খেদমতত লাগাই দিয়্যে দে। ছঁই চিনি ডঁঅর চাইবা। দুনমিক্যা ছঁইয়ত আছে, এনে ডঁঅর ছঁইয়ত ইয়ান বেশ দেহা যায় এতল্লাই হদ্দে। বড় ছঁই ন চিন নে? এই চঅয়া, ঘরর মইধ্যে তিন ভাই তাইলে, তিন ভাইয়ল্লাই আলাদা আলাদা তিন রুম গরা ফরে নাকি তিনঅ ভাই মিলিয়েরে বউ ফুয়োদ্দ লইয়েরে এক রুমত তাহে দে? আলাদা আলাদা গরা ফরে দে ন? বউ ফোয়া লইয়েরে তিনঅ ভাই রুমত থাকে নাকি, এইল্লা হল দুনিয়াত আছে নে? হদ্দে তিন ভাইয়ল্লাই আলাদা আলাদা রুম গরা ফরে, আবার ফত্যেক রুমত আলাদা আলাদা দরজা থাকে। মেইন এক্কান ঘরর মইধ্যে গেইট থাকে। মেইন গেইট দি ঢুকি তিন রুমত্তুন যে হনঅ রুমত যাইত ফারে। আল্লাহ হদ্দে, অ বন্দা চাইয়া, এক্কান ছঁই লইয়েরে তুই যদি গবেষণা গরস, আঁই আল্লার ফরিচয় ফাবি দে চাইয়া। এক্কান ছঁইয়র ভিতরে তিন্নুয়া দানা, তিনুয়া যদি এক ঘরত রাইলে উগ্গুয়াল লগে উগ্গুয়া বাজিয়েরে নষ্ট অই যাইবই। তিন্নল্লাই তিন্নান আলাদা রুম গরি, তিন্নান গেইট গরি, এক্সট্রা এক্কান মেইন গেইট গরি দি দে তুই ন দেহস নে? বাজারত্তু লই যাইমে তর বট্টিনির মইধ্যে রাহিয়েরে ছঁইয়র ফইলা মেইন গেইট খুলি ফেলাই দিমে বলে, ইন খিয়াল ন গরস নে? অ বন্দা, এক্কান সই লইয়েরে তুই যদি গবেষণা গরস, আমি আল্লার কুদরতর নিশানা ফাবি, আঁরে ইমান আনন ছাড়া, আঁরে মানি লন ছাড়া তল্লাই আর হনো উফায় ন তাইবো। حرکتِ افلاک و انجم، دورِ شمسی کا نظام، چل رہا ہے دیر سے یہ کارواں میرے لیے، چل رہا ہے دیر سے یہ کارواں میرے لیے۔ میرے ہستی میں ہے مضمر ہستیِ عالم کا راز، ہے یہ سب ایجاد شورِ کن فکاں میرے لیے۔ এতাল্লাই মুসলমান ভাই বন্ধু অল, মুরুব্বি অল, এই দেড় ঘন্টা ফইজ্জন্ত হতা বুঝাইতাম চাইলাম দে ইয়ান ইয়া। আল্লাহ হঅদ্দে, অ বন্দা, আঁই তোরে টার্গেট বিহীন উদ্দেশ্য ছাড়া অনর্থক খেলাধুলা হাইয়েরে হায়াত নষ্ট গরিবল্লা নঅ ফাটাই। বিশেষ গরি সম্বোধন গরিগিয়ুম আঁর সমবয়সী যুবক ভাই অল, অ ভাই, এক্কা গরি গবেষণা গরো, চিন্তা গরি চঅ চাই। আজিয়া রাতিয়া ঘুম যাইবার সত্তি এক্কান বিষয় মাথাত আনো চাই। অনর ফোঁয়ারে একসাথে ক্লাস 5-অর মইদ্দে হজন আছিল, ক্লাস 8-অর ফরীক্ষা দিল দে হজন আছিল, মেট্রিক ফরীক্ষা দিল দে হজন আছিল, হজন মারা গিয়ে, হজন হাসফাতালত পঙ্গু অবস্থাত আছে, হজন মারাত্মক রোগে আক্রান্ত অইয়েরে বিছানাত ফড়া। আল্লায় অনরে এহনো ফইজ্জন্ত সুস্থ রাইক্কে দে। মোবাইলর মইদ্দে ফ্রি ফায়ার গেম খেলা হাই, জুয়া খেলা হাই, আমলনামারে খালা গরিবল্লাই নঅ, আমলনামা খালা গরি জাহান্নামত যাইবল্লাই নঅ। অ ভাই, সময় তাইতে আল্লার হাঁছে এক্কা গরি তওবা গরো না। আল্লাহ হঅদ্দে, অ বন্দা, তোর জিন্দেগিত যেদিক্কিন গুনাহ তাইবো তক, আঁই আল্লার হাঁছে শুধু হইতে দেরি অইবো দে, শুধু একবার হঅ, আরবিত হঅ ন ফরিবো, বাংলা শুদ্ধ ভাষাত হঅ ন ফরিবো, এনে চিটিংগে ভাষা, মার ভাষা ইবার মইদ্দে এক্কা গরি আল্লারে হঅ না, নির্জনে বইয়েরে হাঁদানি নুআইলে এক্কা গরি হাঁদানির ভান ধরি আল্লারে একবার হঅ না। অ যুবক, একবার অইলে আল্লারে ডাহো না, হঅ না, ফরওয়ারদেগারে আলম, আঁর 30 বছর বয়স অই গিয়ই দে, আঁই এক হাজার নাফরমানি গরি গরি অনত্তুন বউত দূরে সরি গিয়ি গই আল্লাহ। অ আল্লাহ, আঁই ধাইয়েরে অনর হাঁছে আবার আইস্যি দিয়া। অ আল্লাহ, বিগত দিনত যা অইয়ে, আঁই সারেন্ডার গরির, তওবা গরির, আর ন গরিগিয়ুম। আল্লাহ রে, আঁরে এক্কা মাফ গরি দঅ। আল্লাহ হঅদ্দে, অ বন্দা, তুই হইতে দেরি অইবো দে, আমি আল্লাহ তোর জিন্দেগির সমস্ত গুনাহ মাফ গরি দিতে দেরি ন গরিগিয়ুম। সুবহানাল্লাহ। তো শতানে উগ্গা অনরে এক্কা কুমন্ত্রণা দিবো। হঅদ্দে এত সঅরে তওবা গরি ফেলাইলে গুনাহ ইন আবার গরা ফইল্লে কেন গরিবি? ইয়া তওবা গরি ফেলাইলে ইন আবার গরা ফইল্লে, তে আবার গরা ফইল্লে তওবা আবার গরিবি। তওবা ভাঙি ফেলাইতে একবার নঅ, 1000 بار توبہ شکستی، باز آ، باز آ۔ আল্লাহ হঅদ্দে, অ বন্দা, শুধু একবার নঅ, 100 বার নঅ, 1000 বার তওবা ভঙ্গ গইল্লে, অ বন্দা, আবার যদি আঁর হাঁছে আইয়েরে তওবা গরস, একবার ভাঙি ফেলাইয়স, অ আল্লাহ, ইয়ান আর ন গরিগিয়ুম, এহন তওবা গরিগিয়ে, দুই দিন বাদে আবার গরিগিয়ে, তৃতীয় দিনর দিন আবার যদি তওবা গরে, ইবা দুনিয়ার নেতা নঅ, কিরে ওডা তোরে বারবার মানা গরা ন ফরে, তুই গরস কা, আর মাফ নাই, হবার মাফ গরিগিয়ুম, ইন দুনিয়ার নেতা নঅ, ইবা আরহামুর রাহিমিন নঅ নে, ইবা হঅদ্দে, অ বন্দা, একবার নঅ, দুইবার নঅ, 1000 বার যদি তুই তওবা ভঙ্গ গরি গিয়স, আঁর হাঁছে 1000 বার মাফ চাইলেও, বিনা শর্তে আঁই তোরে মাফ গরি দিয়ুম দে, আঁই আরহামুর রাহিমিন। قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. অ যুবক ভাই, বিগত দিনত যা অইয়ে, ইন বেগ্গিন আল্লার হাঁছে মাফ চঅ, আল্লার হাঁছে হঅ, অ আল্লাহ, আর ন গরিগিয়ুম, আঁরে মাফ গরি দঅ। এন হইতে দেরি অইবো দে, আল্লায় মাফ গরি দিবো। সামনর জীবননানল্লাই এক্কা গরি রুটিন গরো, যেইল্লা এইল্লা হায়াত ন হাডাইবা, যে হনো টাইমত যে হনো হাম ন গরিবা, এক্কা রুটিন গরো গই। সকাল অইতে বিকাল ফইজ্জন্ত কী কী হাজ গরিবা, বেশি সময় ইন্টারনেটর মইদ্দে অপব্যবহার ন গরিবা, মোবাইলর মইদ্দে বেশি সময় ন দিবা। আঁর হতা নঅ, ইন্টারনেট মোবাইল যারা তৈরি গরিগ্গে বিজ্ঞানী, ইতারা হঅদ্দে, একজন স্বয়ংসম্পূর্ণ সুস্থ মস্তিষ্কর মানুষ এক সপ্তায় 14 ঘন্টাত্তুন বেশি যদি ইন্টারনেট মোবাইলত সময় দে, আস্তে আস্তে ইবার ব্রেইন ইয়ান নষ্ট অই যাইবই, অতি সত্বর ইবা মানসিক রোগিয়ে আক্রান্ত অইবো, নাউজুবিল্লাহ। ইন আঁর নঅ, ডাক্তর অলর হতা, বিজ্ঞানী অলর হতা, যারা ইন বানাইয়ে ইতারার হতা। উগ্গা মানুষ, স্বয়ংসম্পূর্ণ সুস্থ মানুষ যদি এক সপ্তায় 14 ঘন্টাত্তুন বেশি যদি ইন্টারনেটত সময় দিয়ে দে, মোবাইলত সময় দিয়ে দে, আস্তে আস্তে ইবার ব্রেইন যিয়ান আছে, ইয়ান কী অই যাইবই? নষ্ট অই যাইবই। এতল্লা বিগত দিনর ইন তওবা গরো, সামনর লাই এক্কান রুটিন গরো, কী গরিবান দে। এনে এরি দিয়া গরো না, যিক্কা মনে হঅয় ইক্কা দুঁড়ি গেলা, হনো আগামাথা কিছু নাই, ন গরিবা। এক্কান রুটিন গরো। হায়াত তাইতে হামত লাগো। আঁরার বোয়ালি সাব হুজুর রহমাতুল্লাহ আলাইহি হইতো, ফোয়া বুড়া জোয়ান মঅতল্লাই ফোয়ান। অনে যে বাফরে দেখতে লাইগ্যেন দে, অনত্তুন মঅতর হতা স্মরণ ন আইয়ের দে। কিন্তু হাজার ঘটনা এন আছে যে, বাফে ফোয়ার লাশ হাঁদত লইয়েরে জানাজার মাঠত যার। ইয়ানো মনত রাইক্কো। অনে যে দাদা অদ্দো দেইক্কোন দে, হঅদে আঁই তো সঅরে মরি গিয়ুম নে, মলইয়ে হইলে অইবো নে, আঁর দাদা অদ্দো আছে আইজো। হাজার ঘটনা এন আছে দে, নাতির লাশ হাঁদত লইয়েরে দাদা জানাজার মাঠত যার। নাই? এতল্লা বিগত দিনর ইন আল্লাহর হাঁছে তওবা গরো, সামনল্লা এক্কান উজ্জ্বল জীবন। চতুর্মুখে ইসলামর উগ্গা জয়ধ্বনি ফুনা যার, বিশেষ গরি সিরিয়া এহন জয় অই গিয়ে মুসলমান অলর আন্ডার। দামেস্ক, যে ছোড মহিলা ওই, মেইয়াফোয়া ওই, ওই আল্লাহরে বিচার দিয়ে, মনত আছে না? আঁই বেগ্গিন আল্লাহরে যাই হই দিয়ুম। এই জালেম অক্কলে কেন নির্যাতন গরি গিয়ে। ঈদর দিন সকালে একজন ছোড নিষ্পাপ শিশু ইহুদিত্তুন ফানি খুঁইজ্জে দে, মুখ ভরি ফেসাব গরি দিয়ে। ঈদর দিন সকালে। ছোড ফোয়া ইবা গুজরি গুজরি হাঁদি হইয়ে দে, আঁই আল্লাহরে যাইয়েরে বেগ্গিন হই দিয়ুম। তাত্তু লাগের দে আল্লাহরে যাইয়েরে হই দিয়ুম। আল্লাহ ইতারারে এক্কা গরি সুযোগ দিল বুঝিবাল্লাই। আল্লাহ যিন সুযোগ দে জালেম অলরে, ইয়ান মনে ন গরি গিয়া। হঅদে আঁই যদি এরে জুলুম গরি না, এত্তর হারাফ অইলে আল্লাহ আঁরে এত্তো বার সুযোগ কেনে দে? না, না। ইন আল্লাহর নিয়ম অইল দে। আল্লাহ হঅদে, "فمهل الكافرين أمهلهم رويدا" বা মানা আমহিল। فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. আসমায়ে আফআল। আল্লাহ হঅদে আঁই কাফের অলরে ঢিল দিদ্দে, ইয়ানরে কাফের অলে মনে গরে দে। হঅদে আঁরা যদি এত্তো হারাফ অইলে আঁরা এদ্দুর সুযোগ ফাইতাম না। নঅ, আল্লাহ দয়ালু দে তল্লাই, তরে বারবার সুযোগ দে দে তওবা গরিবল্লা। সতর্ক অইবল্লাই, সংশোধন অইবল্লাই। তুই যে আল্লাহর সুযোগ দিয়ে নি ইয়ানরে কী মনে গরি গিয়স? দুর্বলতা মনে গরি গিয়স। এবার আল্লাহ হঅদে ঠিক আছে। হঠাৎ গরি এন ভাবে তরে ধরি গিয়ুম দে। তুই যাইবার 5 মিনিট আগে হই ন ফারিবি, তুই যাগই ফরিবি। 5 মিনিট আগে হই ন ফারিবি। মানে মুহূর্তর ভিতরে যাগই ফরিবি। এভাবে গরি আল্লাহ যুগে যুগে বেগ্গুনর ফতন ঘটাইয়ে। আল্লাহ আঁরা বেগ্গুনরে বিগত দিনত্তুন শিক্ষা লই সামনে এক্কান উজ্জ্বল জীবন, ইয়ানল্লা যুব সমাজর বেশি ভূমিকা থাকা ফরিবো। যুব সমাজর চারিত্রিক বেশি উন্নত অওয়া ফরিবো। যুব সমাজর চোখ ভিজা অওয়া ফরিবো। যুব সমাজর আমল আখলাক আরো সুন্দর অওয়া ফরিবো। দেইবান ইনশাআল্লাহুল আজিজ। দেইবান ইনশাআল্লাহুল আজিজ। অদে আফগানর মতো, সিরিয়ার মতো এই দেশত খেলাফত আলা মিনহাজিন নুবুওয়া, আল্লাহর কুরআন এবং রসুলর সুন্নাহ দিয়েরে এই দেশ পরিচালনা অইবো ইনশাআল্লাহ। ইয়ানল্লা আঁরাত্তুন শুধু দিনর মিছিল মিটিংয়র চাইতেও রাতিয়ার এক্কা চোখর ফানির অভ্যস্ত অওয়া ফরিবো। নইলে আল্লাহর সাহায্য ন আইবো। রাতিয়ার চোখর ফানি অভ্যস্ত অইবল্লাই, বিশেষ গরি যুব সমাজ যারা আছে, তারাত্তুন আরো আমলি আখলাকি অওয়া ফরিবো। আল্লাহ বেগ্গুনরে তৌফিক দান গরক। آمين، ثم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. অনরা ন উইট্টোন, আজিয়ার মাহফিলর সম্মানিত প্রধান মুফাসসির, ইবা বউত বড় বুজুর্গ আলেম, বড় আলেম, শেষ রাতি উডি হাঁদে দইল্লা উগ্গা আলেম। অনরা বেগ্গুন বইবেন, শেষ মুনাজাত গরি, হুজুরত্তুন দোয়া লই, হুজুরর আতত তওবা গরিয়েরে, তই ইনশাল্লাহ অনরা যাইবেন। ঠিক আছে তো ইনশাল্লাহ? এই যে যুব সমাজ অল একদিন এক্কান মাহফিল।